Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaahamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, ir wane hunkuna video ra, da ni gana dalla-dalla, ir wane hunkuna video ra, ir kande araŋ se haŋ kaŋ gonda mate kaŋ muhimmanci araŋ wane selleero ra. Insha Allah, kaŋ manci ni kukandi, i ma furo i wane video ra. Hunkuna i wane video, ir kande no mate kaŋ cine ni ga te ka tonton ni wane selleero integra beera ga. Kaŋ manci a mana to ni ma video tuusu, wala ni ma application tuusu, wala binde ni ma goy da application fo kulu, insha Allah. Han fooyaŋ go no kaŋ ni wane selleero ni go ga goro ya-cine day, ni go ga di a wane space go ga ban, ni mana bay hay kulu kaŋ ni te ni wane selleero ra. Mana télécharger ka video za, mana music samba, mana photo za, mana hay kulu za a ra, mana application kulu za, amma ni ga di ni wane selleero integra ma ne nga to. To, insha Allah, hunkuna ir ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka wo-din boŋ za araŋ wane selleero ra. Kaŋ manci ni kukandi yaŋ, ir ma furo i wane video ra. Hala ba ir ga furo i wane video ra, da hunkuna ga ci ni wane kaayaŋ sintina ir wane chaîne wane ra, kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV, ŋwaaray ga alfaham muna ni se abonnement, video partager ni wane ɲa fo sinay se, ngey wane WhatsApp groupay boŋ, Facebookay boŋ, Telegramay boŋ, TikTokay ra. Ok, masha Allah, sohõ i ga furo i wane carte mémoire ra, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga di wane integra, mate kaŋ cine a go, i ma koy ka cabe araŋ se mate kaŋ cine goy kaŋ i ga cabe araŋ ma te araŋ wane selleero, da a na te araŋ ma bay kaŋ a tabbatandi ya-din a ga goy, insha Allah. Mate kaŋ cine araŋ go ga di sohõ ir wane integra ne ya-cine, da araŋ guna neewo kaŋ a to full, a go nga ne neewo, da araŋ guna neewo kaŋ kayna fo ga cindi, to, ir ga furo ir wane video ra. Sohõ ir ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka tonton integra din beera ga, mate kaŋ cine a to da araŋ ga te ka zabu, araŋ mana video tuusu, araŋ mana photo tuusu, araŋ mana audio tuusu, araŋ mana hay kulu tuusu. Ok, masha Allah, hari sintina day kaŋ ni ga te sohõ ni ga furo ni wane selleero parametro ra ya-cine. Sohõ i ma furo i wane selleero parametro ra. Mate kaŋ cine ni go ga di ya-cine. Za ni to ka furo ni wane selleero parametro ra, ni ma furo nangu kaŋ ni ga di application, neewo nangu kaŋ ni di i daŋ app management, ma furo a ra ya-cine. Ni wane application kulu do, nangu kaŋ cine ni ga di ni wane application kulu kaŋ go ni wane selleero ra, mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ ir ma furo a ra ya-cine. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, ir wane application kulu kaŋ go ir wane selleero ra no. Mate no ir ga te sohõ? Ir ga ka neewo, araŋ di ir wane application kulu ne ya-cine wala? Sohõ mate no ir ga te ka tonton ir ga ir wane selleero space wo-din kaŋ i za ga, mate no ir ga te ka zabu? Ok, masha Allah, sohõ application kulu kaŋ ni go ga di, i kulu marganta ni ga gana ka te hayo kaŋ ir ga ba ka te ra. Alal misaali, ir ma ka sintina do, ya-cine mate kaŋ cine wo da ni furo a ra ya-cine, ni ma ka ne nangu kaŋ i ga daŋ ni se strong and cache. Ma naana ya-cine, da ni na naana ya-cine, ma si ka ne haray ni wane kambe wa do haray ka naana boŋ, ni ga di neewo kaŋ ni ga di talmusi ize alhaali wala ifo no i ga ne, nga no ni ga ka ka naana ya-cine, clearing the cache. Ni di i na clearing. Sohõ ni ma ye ka fatta, iri ma ye ka koy application fo do, i kulu marganta ni ga te i se ya-din. Clearing cache. Ni wane application kulu no marganta ni ga gana ka te i se ya-din. Sohõ i ma di wane wo, mega 102 no a za. Sohõ i ga koy te clearing cache, i ma di marje kaŋ nga mo ŋwa no-din haray. I ma ka neewo, i ma furo a ra. Araŋ di, cache mana ŋwa iboobo, sohõ i ga fatta, i ma clear nda ba kaŋ a mana ŋwa iboobo. Ni ga di application fo no kaŋ go no i ga ŋwa 1 giga, 1 giga deedandi. Sohõ i ma candi ka day ganda. Ay mana gay no kaŋ ay na te. Ir ma furo ne Google Play Store ra. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, ir ma ka neewo clearing cache. Araŋ di i wane clearing cache neewo mega 115 no a ŋwa. Sohõ i ma clear. Sohõ araŋ ga di neewo, araŋ di a dira free. Sohõ i ma ye ka koy ceeci application fooyaŋ mo koyne. Insha Allah, ya-din no ni ga gana ka te ni wane application kulu marganta se. Hay kulu no a si tuusu i ra. Space kaŋ i sambu day no, ne mo araŋ di mega 48. Nga mo koyne iri ma ye ka tuusu. Araŋ di ir na tuusu a dira. Ya-din no ni ga te ka furo, ni ga te ka ni wane application kulu marganta se. Ma si farga boŋ, ma i kulu gana afo-fo dalla-dalla ka te i kulu se ya-din. Sohõ i ma ka neewo. Araŋ di neewo no mo. Cache, a gonda 3.38. Nga mo iri ma clear. I kulu marganta ya-din no ni ga te dalla-dalla. Google Drive. Boro yaŋ ga di ngey waney din, da ni furo i ra kaŋ araŋ si ga te i se ya-din, araŋ ga di wo kaŋ yaŋ ga za ba 1 giga deedandi. 2 giga koyne bumbo araŋ ga hin ka du, insha Allah. Sohõ i ma ka wane boŋ. I kulu mate kaŋ cine araŋ go ga di, ma si koy ka naan ne haray wana boŋ. Da ni naan ne haray wana, ni na application sintinandi banda no, hay kulu kaŋ ni te a ra, goy kulu kaŋ ni te a ra, kulu ga ka zero, kala a ma kande ni fresh koyne. Ok. Sohõ i ma ye banda koyne. Ni di Facebook. Ir ma ka nga mo do. Araŋ di nga mo, mega 243. Sohõ i ma clear. Ba sohõ ya-cine day ir du 1 giga day-day bay day. Ba i mana du 1 giga, i ga maanu ya-din. Sohõ i ma ye ka ka ne. Nga mo nga ne ne. Nga wo cache 0 bumbo no a go. keyboard. Nga mo i ma furo a ra ya-cine. Nga mo clear. Ok. Ni ma gana ni wane application kulu one by one, afo afo banda, afo afo banda, ma gana ga te i kulu se ya-cine, insha Allah. Insha Allah, ni ga di hayo kaŋ i go ga te, ni ga di a wane muhimmanco, ni ga di mate kaŋ cine a gonda anfaani ni se. Waati kulu kaŋ cine ni di ni wane selleero antigra te danga nga zabu, da ni ka ga te a se ya-cine, insha Allah, ni ga di kaŋ ni antigra, ni ga di kaŋ ni ga du space ga tonton, insha Allah. Kaŋ a mana to ni ma video tuusu, a mana to ni ma hay kulu tuusu, insha Allah. Insha Allah, araŋ ma si dinya mo, araŋ ma video partager, araŋ ma like. Waati kulu kaŋ cine araŋ na video guna ga ban, araŋ di video kaanu araŋ se, araŋ ma si dinya kambe ɲo din naani iri se. Araŋ wane kambe ɲo din naaniyaŋ, nga no ga cabe video kaŋ iri go ga kande go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo no ga naŋ iri mo ma koy ga fisi ga kande araŋ se video taji, insha Allah. Ok. Sohõ i ma koy. Ay si ba video ma ku mo. Ok. Insha Allah, da i du application no i ma te wane se wane hinne. Ok, this one did not take any cache. Facebook Lite. Clear. Ay ma koy te WhatsAppey se ya-din. Ay bay kaŋ nga mate kulu kaŋ te nga go ga, i ga za, i ma di Opera Mini. Araŋ ma hin suuru, video go ga ku wala? Araŋ ma hin suuru. Hari no kaŋ gonda, it's very important to know this. Sohõ i ga koy WhatsAppey do hinne. WhatsAppey no ga nangu ŋwa gumo. Amma hunkuna no fondo ra i mana nangu boobo ŋwa, zama ay mana gay ga fake ay na te i se. Sohõ i ma ye ga furo WhatsApp GB mo wano ra. Sohõ i ban, sohõ i ga fatta, i ma koy di space kaŋ dumi du, insha Allah. Sohõ i ga furo i wane carte mémoire ra. Ok. Sohõ i go ga furo i carte mémoire ra, i ma di space kaŋ dumi iri du, insha Allah. Ok, masha Allah, waati kaŋ cine ni na wo-din yaŋ kulu te ga ban, sohõ ni ga ka neewo. Selleero, ni ma ka neewo wane wo do. Nga mo koyne, ni ma ka ni ma ne junking file ma naana a boŋ. Ngey mo koyne ma i kulu clearing. I ma hin suuru hala a ma scan ga ban. Nga bumbo ga ni no space. Kaŋ si hay kulu tuusu a ga ni no space mo ni wane. Araŋ di mega 857. A mana recherche ga ban mo. Sohõ araŋ di wala? Waati kaŋ cine a ka neewo, a kay ni se ne, ni ma ka ni ma naana neewo ne boŋ. Ni ma hin suuru. A ga i kulu candi. Wo-din yaŋ kaway hari yaŋ day no kaŋ ni ga furo interneto ra, i ga soobay ga ni hayo ni se kaŋ i si ba kala i ma soobay ga naŋ ni selleero ma hayo hayo day no. Sohõ i ma furo i wane mémoire ra i ma di. Junking file nga no ga te han fo ni ga di ni selleero ga soobay ga gogo gogo, insha Allah. Ok, masha Allah, da araŋ guna neewo ga di, araŋ ga di kaŋ nango tonton. To, insha Allah, boro kulu kaŋ te nga wane se ya-cine a ga di, da a ka ne nga antigra ra, a ga di kaŋ nango din kaŋ a ŋwa gumo sohõ a zabu, araŋ di. Sohõ iri du nangu space kayna hala 3 giga day daŋ din boŋ. Zama jina ga wane wo si kala 4 boŋ no, da araŋ si di kala 64 boŋ no a go. Sohõ a ye 61, a ye 61. Insha Allah, mate kaŋ cine i ga te ra noodin no i ga ne araŋ se assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.